Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ wane ɲa fo sina day no Umar Haruna. Insha Allah, hunkuna video i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka di video kaŋ ni ga ba YouTube ra, mate kaŋ cine boro ga te ka télécharger. Insha Allah, nga no i ga cabe araŋ se. Hala ba i ga furo i video ra mo, i ga ŋwaaray da hunkuna ga ci ni wane channel ra kaayaŋ sintinay. Ma guna ni kambe ŋwaari haray ni ga di hantum ciray fo kaŋ ga, da Faransi ciine no ni wane selleero go, ni ga di i ga hantum abonnement. Da Ingile mo no go no i ga hantum subscribe. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ i ma furo i wane video ra. Ok, sohõ i ma furo i wane Google Play Store ra ka application wo za kaŋ i go te da. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ i ma furo i wane Google Play Store ra ka cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka du application. Ok, sohõ i ma furo i wane Google Play Store ra, nga ne wane wo. Wane wo kaŋ araŋ go ga di neewo. Ok, wane wo kaŋ araŋ go ga di Play Store wo, nga neeya. Ma guna wane selleero ra, sohõ ma furo a ra ya-cine. Sohõ i ma furo a ra. Sohõ i ma hangan hala a ma feeri. I ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, alkaasa mana feeri ka ban. Ok, sohõ danga mate kaŋ cine a feeri ya-cine, ma guna neewo, neewo recherche. Neewo ni ga di recherche beene, za sintina ni ga di recherche. Sohõ ma ma naanu neewo ya-cine. Da ni naanu, ma hantum SIVE seven from, seven from help. Seven from help. Sohõ ma koy recherche. Ok, seven from help, ni ma di application ya-din ga, ma guna ka di application couleur, ni ga di ngey ne ya-cine. Ni ga di ngey ne ya-cine. Sohõ ma ka neewo wano wo do, ni ga di a nga ne neewo. Da ni furo ni to, sorry. Ma guna afo go neewo, afo mo ne neewo. Sohõ ma ka neewo wana do, ma naanay ya-cine. Ok, ma naanay ya-cine. Ok, ne wano wo do, araŋ go ga di a. Nga ne. Da ni naanu ni se, ni ga di ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. A ga cabe ni se ya-cine, da a cabe ni se ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ install neewo. Neewo ya-cine. Da a cabe ni se no-din, ma naanay ya-cine. Ma naanay ya-cine, ma hin suuru. I ma hin suuru, hala a ma sintin compter. Araŋ ga di sohõ a furo ka ban, sohõ a go ga verify by Play Protect. A go ga install no. A go ga install. Sohõ i ma hangan hala a ma install ka ban. I ma hin suuru kayna, sohõ a ga install ka ban, inshallah. Ni ma guna neewo, ni ga di, ni ma du ka haya bay neewo, ni ga di, ya-cine, a wane mega 8.5, ni ga di jiiri 3 ize neewo. Jiiri 3 ize me kulu ga hin ka application za. Boro marje no na application télécharger. Boro Boro 100 000 plus da dake beene yaŋ. Ok. Ni ma hangan hala a ma feeri. Ok, araŋ di sohõ application wo a furo. Sohõ a furo ni ma ka neewo, ni ga di ni kambe ŋwaaro haray neewo. Neewo a ga di, a ga te hantum boogu fo kaŋ da Ingile no ni selleero go, ga hantum enable. Da Faransi no a go mo, ni ga di hantumo boogo din ne haray ni kambe ŋwaaro haray. Ma naanay ya-cine. Ma naanay ya-cine. Cabe ni se ouvrir, da Ingile mo no a go ga cabe ni se open. Sohõ ma naanay. Ok, day mate kaŋ cine application araŋ ga di a wane haya no ya-cine, iri ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, day mate kaŋ cine application din no za a to ga feeri ni se a ga cabe ni se ya-cine. Ne haray ni ma guna ni ga di YouTube, ni ga di Facebook, ni ga di Instagram. I ma hin suuru, da a kande ni se ya-cine ma ka ne cancel neewo haray ni kambo haray ma naanay. Ni ga di YouTube, ni ga di Facebook, ni ga di Instagram. Sohõ da YouTube wo ra ni ga ba video kaŋ ni ga ba ma za, ma naanay ya-cine. Da ni naanu ma hin suuru a ga kande ni se ni YouTube wo ya-cine, a ga kande ni se video yaŋ. Da ni guna ni mana di video kaŋ ni ga ba ma za ra ya-cine. Ni mana di video kaŋ ni ga ba ma za ra, ni ga hin ga candi ka ne recherche do ya-cine. Recherche do, ma hantum video maa kaŋ ni ga ba. Sohõ iri ma hantum Zarma ya-cine. Da iri hantum ma lancer ya-cine. Da ni lancer ma hin suuru hala a ma feeri, da a feeri ya-cine, iri ma guna video kaŋ si, video ize fo ne kaŋ si guna gumo, iri ma naanay ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. Sohõ za iri na video naanay ya-cine, iri ga di hantum ciray wo, nga ka ci hantum cira din da ni naanu nga no, ni ga di hantum cira kaŋ ga i ga hantum télécharger. Da ni wane selleero go français, da Ingile no a mo a go i ga daŋ download. Ne haray mo ni ga di hantum boogu fo go no kaŋ ga i ga hantum télécharger. Da Ingile no ni selleero go i ga hantum download. Sohõ da ni ga ba ma video no, ni ga ba ma télécharger, manti audio, ne haray audio no, i boogo ra audio no, ne haray mo video no. Sohõ da video no ni ga ba ma ka hantum cira din do, ma naanay ya-cine. Da ni naanay ya-cine, ma hin suuru kayna. Ma hin suuru a ga ni sambu konda nangu kaŋ ni ga télécharger. Sohõ ni di neewo, a sintin, a cabe ni se ya-cine, a sintin. Sohõ da a sintin ya-cine, ni go ga di, araŋ go ga di a sintin continuer, a go ga continuer, a go ga furo. Hantum boogo kaŋ araŋ go ga di neewo, araŋ go ga di a go ga koy, a go ga koy. A go ga koy, araŋ go ga di a wala? Nga ne a go ga koy. Sohõ a furo no. Video furo, sohõ, araŋ di nga ne, video ne ya-cine a goro. Sohõ, i ma connection wo daabu, ka koy ya-haray, i wane carte mémoire wo haray ka video cabe araŋ se, araŋ ma du ka tabbatandi. Sohõ, i ma fatta neewo ya-cine. I ma furo nangu kaŋ i ga di i wane footey nda video care ra. Sohõ araŋ di video ne neewo, araŋ di nga ne, sohõ i ma play. Araŋ di video no a goro ay wane selleero boŋo ra, kaŋ manti nda dorandiyaŋ fo kulu. I ga ŋwaaray mo da hunkuna ga ci ni channel ra kaayaŋ sintinay. I ga ŋwaaray ni, da ni go ga video guna, ni ga di ni kambe ŋwaaro haray nangu kaŋ i ga hantum abonnement, da ni wane selleero go Faransi. Da Ingile no mo go, ni ga di nangu kaŋ i ga hantum subscribe, ma naanu i se. Da ni video guna ga ban mo, ni ga di nangu kaŋ bindo ra i ga daŋ partager, ma partager ni wane ɲa fo siney se. Da français no ni wane selleero go, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ partager, ma partager groupey ra, Zarma ciine groupey ra, da Facebookey boŋ. Da Ingile mo no ni sella, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ share, nga mo ma share ni wane ɲa fo siney se. Ne haray mo ni ga di like, ma naanu i se. Wo-din no ga cabe kaŋ video kaŋ i go ga te go ga kaanu araŋ se. Iri ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.